Bondzor a tcheut, Liliana Bertolo, bien contenta de vo retroué tcheut a seutta Fisella di 30 ottobre 2013. L'er de l'eiton torne vo pourté tchica de poésia, de prosa, dis auteur que l'an écrit deun noutra lenva. Mi to so aprì la Chanson du soc, la mezeucca que gnoue a tsa cou seutta émeuchon eun patoué. Dave djeumi-euille avouì vo. Dave djeumi-euille basterèn cheur po pe prédjé de la via d'eun personadzo que, comme di lu mimo, l'a servì 10 métre, dou rei, catro-z-évéque é l'è itó prie deun 13 parotse. Basterèn cheur po pe vo conté de la via, dis euvre de Jean-Baptiste Cerlogne, poète montagnard. Neisù lo 6 de marse di 1826 a Saint-Nicolas, i veladzo Cerlogne, é gn'arì fran po pensó que sarì pi vin-ù lo pi grou poète valdotèn. Petchou berdjé, de djoune va a l'écoula de son veladzo é pe métre l'a son pappa, Mechì, que l'ayè lo sermegnon La Grammaire, perqué dijan que l'ie itó lo premì a moutré la grammaire a l'écoula di veladzo, ieu canque adon pe aprende a lire gn'ayè maque le-z-euille, le livro de messa. A 11 an, i mei de settembro di 1837, son pappa lo empon comme ramoneur a eun métre que lo pourte travaillé a Marseille, pe gagné catche sou bon, eungn agoutèn la poussa améa di tsafieuille. Su seta périoda de la via, Jean-Baptiste écrit eun poème que publie lu mimo deun lo 1895 deun lo livret Vie du petit ramoneur, atò eun-a machina que l'ayè atsetó pe 133 livre bo pe Milan. Atò sala machina l'arè pi publià granta par de ses euvre. Se vei de cou deun le veladzo, per lé can le bla son eun fleur, que de métre van prende a gadzo de garsonet pe ramoneur. Adon eun pée que l'a pein-a a baillé tor a sa meizon, lei marchande eun petchou garson, se reserve eungn écu d'étreina pe sa bouna fenna Franson. Franson, totta déconfortaye, s'en vat atò lo pétro plen, beté trei tsemize bouyaye deun son ambrezac eun pleuyen. Pe remoué son garson eun fita, trevolen vat uvrì l'artson, avanse vesta é pantalon, lei beutte eun tsapì su la tita, é pi lei fé eun zembedzon. Lo petchou l'è sensiblo, obéissèn, pa berequeun. L'entrepren si mitié péniblo pe gagné pouo mignoteun. Tot dzovin-o vat a Marseille, deun le tsatì di gran seigneur comme i meizon di travailleur. É dessù lé lo bon Dieu veille su sisse petchou ramoneur. Se dzoute blantse é colorie son queuverte d'eun ner luyen. É la sutse su le parpille moutre se jeu pi peluyen. Meudze de sala sutse amée di matin tanque a nî perdon. Trevole a la freide seizon. Se lo veuche, o cheur, sa mée lei derè: vin, torna a meizon. A meizon, Jean-Baptiste Cerlogne lei torne ver Paque di 1841. Mi d'eiton repar ba lé, torne a meudjé de sutse. Aprì catche meis l'è plachà a l'Hôtel des Princes, todzor a Marseille, comme garson de queuzeun-a. Reyé lo fouà, lavé le table, poulidé la queuzeun-a, pleummé le polet, vouelà ses encombanse. Tornerè i mitcho maque deun lo 1845, a 19 an. É a 19 an torne a l'écoula, avouì le meinoù de son veladzo, é comme l'ame dî lu mimo, l'è belle lo pi sayo de tcheut. Lo 4 janvier di 1847, no lo trouèn eun Veulla, eun place Charles Albert, sala que ouì lo dzor l'è place Chanoux, avouì se coscrit pe partì sordà. La destinachon l'è Vercelli. Sarè po pe pouza, pense. Mi deun lo 1848, a la fin di mei de marse, lo régiman par pe la Lombardie eun tsanten: E Radetzky quel macaco lo vogliamo fucilar. Cerlogne pren par i bataille de Goito, Valeggio, Novara. Deun seta guéra ieu eun vet, comme di lu, le-z-ofechè pe tera dî i sordà de resté dret. Pe boneur la guéra fenei, eun torne i mitcho. Cerlogne l'a 22 an. É a 22 an, pe to l'ivir di 1849, torne a l'écoula de son veladzo. Lo berdjé é lo ramoneur. Tcheut le matin, comme d'uzadzo, dze prègno ma boudze é mon fouet. Dz'assemblo de tot lo veladzo le fèye i son de mon cornet. Dézò lo tet queuver de paille, lo berdjé vi sensa tormen. De lasì la tchivra n'en baille, lo tsan lo neurèi de fromèn. Bien que la colosse s'attantse, que le rebiolón s'emplèite, autre delé le bèque blantse, frie, avèitse en drète de mon dèi. Luèn de si tet queuvèr de paille, lo ramoneur encó petchoù, d'un teu en cour crie é travaille pe possèi gagné dou trèi sou. Frie, l'euille a de no arreuve, l'erba comenche a retseidé, dza la colosse se regreuve dézò lo barmì pe tsoumé. Protso di tet queuvèr de paille, en tsan no gagnèn pa d'ardzèn, de lasì la tchivra n'en baille, de sen n'en preui p'itre contèn. Can noutro papa me marchande avouì de métre p'allé ià, mamma en pleuèn lèi recomande de me lèiché resté séillà. Dézò lo tet queuvèr de paille, papa per mé l'a couè de pan. Dze penso pa mi que me faille roulé pe le paì sit an. A l'ombra de salle brenvette, su la tèpa allèn no chaté, n'arèn pouì dae-z-écouèlette de lasì pe noutro dené. Protso di tet queuvèr de paille, i son di fifre ara tsantèn. De lasì la tchivra n'en baille, mamma no fé d'arbeillemèn. Di veulle é de leur grande retsesse que vegnan pa mi m'en prèdjé. Dz'amo mioù permì sete pesse avouì té fie lo berjé. Dézò lo tet queuvèr de paille, a papa n'èdzerèn tcheu dou. De lasì la tchivra n'en baille, vivre en tchi sé, ren de pi bo. L'è lo 1851. I semenéo de Veulla tsertson en queujenì. É Cerlogne, que l'ayè fé tchica d'espérianse a Marseille, vin empondù. Mi lo noutro queujenì l'a po todulón la tita i cassole. L'a la pitoù i rime, é tcheu le cou que lèi vin l'ispirachón, galope dedeun sa tsambra pe écrie. Sovèn l'ispirachón l'è se forta que oublie se-z-encombanse, lèiche beurlé lo routì. Pai le-z-abé dijàn : « Ce mets sent la poésie. » Sensa s'emmaleché de pi que sen, anse, l'an fenque encouadjà-lo, tanque dedeun lo 1855 lo tsanéno Bérard lèi demande d'écrire en poésie en patoué su l'Enfant prodigue. 15 dzor aprì la poésie l'è belle féte, é no pouèn die que l'è la premie poésie en patoué valdotèn. T'i po mat, lo tsanéno Bérard l'è tito telamente contèn que l'a lì fenque devàn Monseigneur Jourdain, l'évèque. So baille de coadzo a noutro poète queujenì, que devàn que Tsalende compouze Marenda a Tsesalet. L'évèque, can lit encó sen, pou po fie d'atro que die : « Ce garçon-là devrait avoir du talent pour autre chose que pour faire la cuisine. » É déside de lèi payé le-z-écoule. Torna a l'écoula a 30 an, pe aprende si cou sé lo rosa rosae, avouì l'encurà Basile Guichardaz, a la cura de Saint-Nicolas. Un bo dzor lo matin, m'è venù la verneuca d'allé me promené. Dze fremo ma boteuca, dze prègno mon batón, dze parto to solet pe fie un petchoù tor eutre pe Tsesalet. Can dze me si troà protso de Montfleury, sensa ren lèi pensé, dze rencontro un amì, que allave i torgnao p'atseté de bebeuille é prende de feulé pe se grante feuille. En me totsèn la man m'a deut : « Que fiède-vo ? Dz'attegnoù dèi gran ten de vo vire en tchi no. Vo sade comme l'è noutro petchoù megnadzo. Se dze pouì vo-z-offrì de pan é de fromadzo, de voutra compagnì dze vo m'en retorné, é salle comechón le fé pe aprì dené. » Cognussèn son bon cœur, sa grase m'atteriave. En catro pa dz'arrive i mitcho que restave. É lé, lu lo premì s'avanse dedeun l'alieui, é pouì me vat ivrì la pourta de son beui. 12 vatse, en entrèn, dessù dave rentsaye, éron bien totte grasse é bien sonaillaye. « Vegnède, m'a deut, sé dedeun lo gabinet, prende plase un momèn, inque, a pèr di fornet. Derendzade-vo pa, se volèi bien me crèye. Sen no derendze ren, maque na coppa a bèye. » Noutro Jean-Baptiste poète se decoadze ben tchica. La grammaire di latin l'è po fran de poésie pe lu. « Continuez, ça ira bien », lèi di lo tsanéno Bérard. Mi Cerlogne, tot en etedzèn cosi d'an lo latin, varde la signa ven-a poéteucca telamente viva, que deun lo 1858 compouze un di sen pi dzen poème, La bataille di vatse a Vertosan. Aprì avèi lizù si poème a 12 couplet, eun pou po po vire euncó le vatse baré. Mi lo ten l'è sen que l'è euncó seu a la Fisella, donque no partèn dret deun la bataille di nouimo couplet, pe vo queutté la voya d'alé lire pe voutro concho le-z-atre é dequevrì Cerlogne, authentique poète de la haute montagne qui n'a jamais manqué une occasion de chanter sa terre, et qui a traduit avec une puissance verbale unique cette scène si caractéristique de la vie des Alpes. Dza le vatse son totte atò lo mouro eun l'er, bornèyèn, cornatèn salla que l'an apèr. Le berjé, le-z-arpiàn, le métre, le freutchì, que perduche la leur l'ayàn dza tcheu penchì. Le-z-étranjé pourtàn, aprì fé lon tsemeun, se n'en retornon pa sensa vire la feun. Gneun semblave midjé, tsacheun s'empachentave, atendjè si momàn pa ancora arevave, can la rèina di Fra s'en par eun boralèn contre Morin di Breuil. Adón crion: lèi sen! Llieu fèjè de grou joué, tegnà la tita bassa, fèjè empléité lo cuir de son etseuna grassa. Salla di Breuil l'atèn, la tita de traver, montrèn lo blan di joué dézò son grou fron ner. Eun souflèn, dzaratèn, lé se son aprotchaye, tsacheuna a fé eun eurlo é se son atacaye. To lo mondo formave eun sercle ator de leur. Dion: la nèye per, sen lé l'è caze cheur. Tsacheun di dou partì beutton euna gadzue. La noutra, dejàn-tì, l'a le corne pi due. Bien vito s'è passà dou car d'eua de ten, mi savèi queunta gagne eun n'en sayè de ren. Tantoù l'euna requeule é poui tostoù s'avanse, é tsacheuna a bitor se cotte a crapa-panse. Lé, la grassa di Fra se beutte pe dabón, l'atra fé sen que pou pe dire sa rèizón. To lo partì di Breuil trevole dza de crente, mi leur Morin tostoù, de se corne pouegnente, me sare sé la rèina a modo pe lo cou, la me fé requeulé, mon cher, tanque a tri cou. Lé, l'atra se reprèn, mi llieu s'è bien bardaye, é lo catrimo cou bien llouèn l'a ensaouchaye. É se jeu l'an chouette di mèn que l'an poussù sal'atra que s'en va moutsa d'avèi perdù. Le Fra son mécontèn d'avèi perdù leur rèina, lo Breuil bouéche di man, n'en vaillè beun la pèina. É voilà, no sen torna seu, mè, Liliana Bertolo que vo prèdzo, é vo que acoutéde la Fisella, pe contenué noutro tsemeun eun compagnì d'eun ommo, d'eun petchoù ommo, po pi gran que 1 mètre 60, mi d'eun grou ommo pe l'emportanse de sen que no-z-a queuttó, Jean-Baptiste Cerlogne. L'iver, envertoillà de sa capotta grize, di sondzón di Mont Blanc bèise ba to todzèn, entrèinèn aprì llu l'oua, lo fret, la bize, atò se gran pèi gri avanse eun trevolèn. I fon d'eun beuil, tcheut eun fameuille, tsacheun l'a son occupachón. Le sordà de Napoléon le-z-amuze atò de contèille. Le femalle a salla sèizón feulon la lana, feulon la lana. Le femalle a salla sèizón feulon la lana di mèitón. Lo ver fourié s'en veun dené tot a la via, pe baillé de travaill i pouo laboureur. I galoppe va rèché la campagne endremia, é l'épate pertò é le foille é le fleur. Adón se vèi pe lo veladzo di beuil sortì le vegnerón, le-z-eun molèn leur corbetsón, d'ate atò lo macheu di sadzo. A salla novalla sèizón to reverdèye, to reverdèye. A salla novalla sèizón to reverdèye pe dabón. Arbeillà de levette lo tsatèn l'è eun coursa, va fie pe le tsan rossèyé lo fromèn, atò le louis d'or que teun deun sa boursa va payé le-z-ouvrì que l'an dzouzù leur ten. Lo papa l'empón sa fameuille, to l'è rillà deun sa mèizón, sèyé lo fen van se garsón é mire lo bla van se feuille. O, deun salla retse sèizón tsacheun melate, tsacheun melate. O, deun salla retse sèizón tsacheun melate a sa mèizón. L'èitón deun lo verjé, tot ator di veladzo, fé blèyé tcheu le-z-abro eun le tsardzèn de frui, va pendre le rezeun, fé tsire lo foilladzo é baille i campagnar totta sor de produi. Qui l'a fé comme la fromia l'a de roba deun sa mèizón, pou assemblé se compagnón contre sa teuna bien emplia. É deun salla guéye sèizón bèyon la grolla, bèyon la grolla. É deun salla guéye sèizón bèyon la grolla di pi bon. Lo 15 ottobre di 1859, Cerlogne entre i Semineo. Si cou pa mi comme queuseunì, mi pe étedjé pe vin-ì prie. Saré pa mi Batita, comme lèi dijan le sen compatriote, mi Mocheu l'abbé. L'è la périoda dan laquelle a écrit la Pastorala, que tseut cougnisson, De nit na lemière, tseut la cougnisson, l'è lo 1861, e la Valdotena, 1862, pe cospetté contre lo nouo état italien que vegna djeusto bien de se former e que fejè la guéra i français, incompatiblo, selon leur, avouì l'unitó d'Italie. De noutre devantì n'en avù comme eretadzo de queur franc, généreux, fidélo a noutra loué. De mimo n'en reçu de leur si dzen lengadzo, que l'è cougnù pertot su lo non de français. Lo 22 décembre di 1864, l'è lo dzor de la signa premie messa a Saint-Nicolas. Aprì tan de voyadzo comme rapasafieu, sordà, queuseunì, noutre abbé comenche lo sen tor comme prie. Todilón en roula, comme un berio que vat sensa betté de moffa dessù. L'è viquéo a Vagrezentse, ieui l'eve benia dan le pile de l'élize reste dzaleye senque mèi salàn. L'è lu que di so, eh. Dèi sen a Pombozet, fran dan la périoda di coléra, 1867, e lé, comme di Giacosa, fece le funzioni di parroco, sindaco, medico e perfino di beccamorto. Aprì a Tsandeprà, su p'Ayas e torna bo. L'è a Tsandeprà, protso di veugne, a l'entor de la cura, que écrit Lo Tsemin de fir dan lo 1886. Qui voillè d'atre cou fire sa provejón, su son ano partsè tot ba pe lo Piémón, ató son sac de ris revegna la bezetta. Estatén, ranfayén e meamente de cou pe la rampa de Bar e de la Mondjovetta, o virave le fir o se tordjè lo cou. La fenna, le meinà que la fan tormentave, ouè dzor pe leur lion de-z-an, e sovén can l'ano tornave, lé gnon l'ayè pa mi fan. Pi tar le vezeteur de la Valada d'Outa se vejàn a martchà tot comme le déroutta, su de viù charabàn que sopatton sensa fen, que s'arreton pertot, drumon pe le tsemén. Oublià dèi grantén i mentén di montagne, n'en sognà de sordà pe battre a sen campagne. Fidélo a noutro rèi to comme d'atre cou, no le-z-ancièn sedzette de noutra monarchie, no semblavon frie avouì l'Italie maque pe payé le-z-empoù. Se son passà 30 an a fie de demande e de projet pe lo tsemén de fir, e l'afie pourtàn se mande e se remande, gn'arì deu tanque deu gnen fire. Teuteun le malheureux, si que se désespère, attendèn lo dzor bon, to pouè pi se fére. Valdotin, va per te luire un dzor de bonheur, bientoù n'alèn sentì lo seublo di vapeur. Èi-lo lé que veun traversèn le montagne, de Bar, de Mondzovette e de belle campagne, pe te pourté lo ris e d'atre martsandì, pe atseté le denré qu'abonde ton paì. Noutre bon campagnar veugnon de totte care, to cour, s'empeun, s'amassa a tor di gare. Son lé lo grou martsàn, lo petchoù martsandin, si se tire son sou, si lé se marenguin, son lé tseu le querieu que l'an pa d'atro a fie, to se di entre sè, jamì pi de misère. Lo tren l'ayè pourtó avouì le denré de bo euncó an sopató de-z-empoù. E contre sise Cerlogne, dan lo 1887, écrit an poésie a tsanté, a l'imitachón de la Marseillaise, que fé a peu près paì. La libertó no l'en, vendèn le pantalón, a no meutón, o tsat o fret, fa bèye lo boillón. Ben, lu mande son neveu Sylvain su la plache de Veulla a la tsanté e a la vendre, perqué eun cou le tsansón se vendjàn écrite dessù de papì. Si fé couteré a Cerlogne an amenda de 300 livre, que saré pi annuléye grase i bons offices de la reine Marguerite. Entretén, lo noutro Cerlogne travaille pe apresté lo matériel pe lo dichonéo e la grammaire di patoué valdotin. Tot en voyadzèn de Tsandeprà a Gressonèi la Trinité, dèi sen bo pe lo Piémón a Barbania, Front Canavese, Pessinetto, Cantoira, Corio, San Vito, todzor avouì la signa machina a imprimé aprì. L'è a Barbania que fé chotre l'armanaque Dzan Pouro é la Petite grammaire du dialecte valdôtain. Aprì tan de vagabondadzo, comme le-z-arandolle que oublion jamì leur premì ni, torne a Tsandeprà dan lo 1899. Mi lèi ite po pousa, pren torna lo veulo pe Canale d'Alba, mi lo mou de maison lo gagne é demande de torné in Val d'Outa, a la retouì de Viéye, i-z-Amaveulle, l'è lo 1901. Can dz'io petchoù dan lo brì, mama en tsantèn dijè paì: Néné, dessu la pluma, un bon repoù, mon dzen petchoù, fé nina, druma, druma. Can non tsijè de se pot, aprì lieu dze dijoù lo mot, en dzeugnèn le man: Jeuse. Jésus, José, vardade-mè seta nite, amen Jeuse. Lettre ma mama sayè pa, aprì Dieu lieu m'at ensegnà, sensa gneun grammaire. Mi pi grantet dze prèdzo adrèt la lenva de ma mère. L'è de coteuma i dzor de vouè qu'atò d'entso su lo papì en pou die, pachiense, tan en patoué comme en fransé, le bague que en se pense. Eugn adzeblèn é lettre é mot, dz'aprouo d'écrie mé étot lo patoué de mon père. Mi to solèt, pouo viellèt, que pourì-dzo tan fie? Lo mèi de mars di 1903 vèi Cerlogne pe 50 dzor a l'épétal de Teun, pe se fie sogné lo joué drèt que l'a la cataratta. Chor de si épétal bondàn fèiblo, torne su in Viéye, mi pe poca. A novambre di mimo an se reteurie i prioró de Sen-Piére. Lé lo sognon preui a moddo, mi lèi ite po pousa. Va su in Vapeleuna, en tsi l'abbé Henry, ieui publie dan lo 1908 le Dictionnaire du patois valdôtain. Si mimo an passe catche mèis a Velanouva, en tsi lo maître Marius Thomasset, ieui travaille i sen dérì éteudzo, Le patois valdôtain, son origine littéraire et sa graphie. Pe nen fenì, va demandé ospitalitó a la cura de Sen-Nicolà, a l'encurà Émile Bionaz, que lo sogne comme un popón. A tse momàn Cerlogne demande se livro, se papì, l'ou se sopendre, allé, partì. Mi la Dame Blanche approche, lèi dijè l'encurà. É la Dame Blanche arreuve: lo 4 octobre di 1910, a la cura de Sen-Nicolà, l'abbé Cerlogne rend sa belle âme à Dieu. Repousa, cher ami, adjeu ton eretadzo. Repousa, chevalì, ton cœur l'a preui souffert. De mouére bon matas l'è ben todzor d'usadzo, rencliavó si dzor l'è le porte de l'enfer. T'as su te conservé permì tan de trimadzo ton cœur, ta foué, ton non, l'è l'euvra di bon Dieu. T'as perdonnà ben tcheut, voilà ton bo lengadzo, en saluèn la mort, baillé les adieux. En paradì si dzor te tsanton le louandze, son tcheut en l'er pe té, son lé dou trèi sen andze, tsantè tot en patoué en complemèn per cœur. To sendze su d'abord aprì euna colomba, tornaille dan son ni, vèillé ta sempla tomba, no fére tes adieux comme gardien d'honneur. Cerlogne no-z-a lèchà eun'euvra colossala. L'a betó ensemblo tcheu le bocón de la littératua valdotèna, an grammaire, en dichonéo, de prose, de poésie. Conté signa via demanderie bien pi de ten, mi me souèto que tsaqueun de vo que v'èi acoutó seta Fisella l'ache voya de cougnitre de pi si personadzo extraordinéo, en lisèn le signe-z-euvre é, perqué po, en allèn su a Sen-Nicolà, ieui y a un musée dédià tot a lu, é i-z-étape de sa via mouvementéye. Mé n'i renque pi mi lo ten de vo salué, vo souèto an bon-a dèinoa é tanque i cou que ven.